Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Jetzt gehn mer mol in die Schul rei. Zum Mister Mackey müsse mer noch hie. Die Schule ist aus, was machst du noch hier? Och jo. Zum Mister Mackey gehe. Na, wie sieht's aus? Was geht ab? Klar, ich mach eh 10 Selfies täglich. Okay. Na dann, mache mer doch ens. Un gucke e bissel ängstlich. Annie Nelson. Schick. Kaum zu glauben, dass ich so aus dem Bett gerollt bin. Natürliche Schönheit, ach du liewi Zeit. Mister Adler? Neu, hä? Ich behalt dich im Auge, mach bloß keinen Scheiß. Machen immer nur Unfug. Der Mister Adler. Okay, aber mach keinen Scheiß, ja? Okay. Schluss mit dem Scheiß! Okay, aber diesmal kein Scheiß. Ich hab die Faxen dick von deinem Scheiß. Dann beug dich doch e bissel runner, Mann. Läuseverseuchte Haarbürste. Visitenkarte der Kissing Corporation. Du bist neu, hä? Ich behalt dich im Auge, mach bloß keinen Scheiß. Also, do müsst ich irgendwie hochgehe, damit ich net nur sein Schritt fotografier. Un? Moment. So. Geht's vielleicht auch mal ohne deinen Scheiß? Hab's doch gewusst, dass du Scheiß machst. Ich warte auf den Mathematikwettbewerb. Ach du liewi Zeit. Machen wir ein Selfie. Mathematikwettbewerb, okay. Moment. Die sieht aber e bissel freundlicher aus, deswege hier. Ashley. So. Ja, danke. Hey, kannst du dieses Selfie bitte löschen? Außer du findest, ich sehe gut aus. In diesem Fall lösch es bloß nicht. Okay. Dam, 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 dam. Owwe seh ich nochmal Mister sowieso, wo ich nochmal Bild dra mache kann. Un owwe links is nochmal Yaoi. Aber do muss ich erscht in der oberschte Stockwerk rei. So. Madenverseuchtes Sandwich. Zum Counselor, zum Mister Mackey geht's hier rei ins Büro. Ich mag aber in die Aula erscht mal rei. Gott, wie viel Sache hier in der Aula stattgefunde hän in der Serie. So krass. Die Mobile Smartphone, Dose Arschkörperspray. Poster, die tatsächlichen Penisgrößen von Jungs. Ja, das is auch so übel gewese, die Episode. Verwirrt von der Schule. Okay, alles nehmen und weiter. Der Jimmy is noch dabei, der Clyde is dabei, owwe könnte noch der Butters sei un links der Kenny. Kenner der jungen Liebe, 1 von 15. Un hier drin Stoffballen un verschwitzte Sportkleidung. Hier findt anscheinend Volleyball statt, oder was? Un hier Gegengift. Sehr schön, do könne mer net durch. Un den Scheiß do uff'm Bode, der is anscheinend net wichtig für uns. Aber ja, das scheint wohl tatsächlich Volleyball zu sei. Okay. Dann gehn mer mal links lang, do könne mer noch net durch, do is alles gesperrt. Na gut, dann gehn mer doch mal hier. Ah, geht nur noch zu Mister Mackey. Na gut, dann rei zu ihm. Okay. Oh, hi, du bist der Neue, richtig? Oh, schön, gut, das is die Originalstimme. Das is gut, dass es die Originalstimme von Mister Mackey is. Ich mach gern Überstunden für Problemkinder wie dich, okay? Mit mir als Vertrauenslehrer kannst du über alles reden, okay? Verstehe ich richtig, dass du über dein Geschlecht reden willst? Alter. Okay, also ich bin geschult in Geschlechtsfragen, okay? Du musst keine Angst haben. Okay, mein Kind, es ist wirklich einfach, wenn du über dein Geschlecht reden willst, dann du fängst an, indem du sagst, na ja, ich bin ein Junge oder ein Mädchen oder was anderes. Na, ach so, er weiß net, was ich bin. Die Musik. Sonstiges. Okay. Männlich. Junge, gut, genau, geht klar. Also, Neuer, es mag dich verwirren, aber hör genau zu, okay? Du wurdest als Junge geboren. Das nennt man einen Cisgender-Jungen, okay? Oder Cis, kurz gesagt. Aber, also, du hättest dich auch erst zu einem Jungen entwickeln können, verstehst du? Wenn du nicht als Junge geboren bist, dich jetzt aber als einen identifizierst, das nennt man dann Transgender, okay? Oder kurz Trans, okay? Und dann fühlst du dich als Cisgender oder Transgender. Die Musik. Ach, ich fühl mich ganz wohl. Im Prinzip haben wir ewig Zeit, aber je eher... Okay, warte einen kleinen Moment, ich muss deine Eltern anrufen. Das dauert nicht lange. Hallo? Hallo, hier ist Mister Mackey, der Schulpsychologe. Ja, hi, ich habe Ihr Kind hier in meinem Büro und also, er hat mir gerade erzählt, dass er cisgender ist. Er identifiziert sich mit dem Geschlecht, als das er geboren wurde. Ja. Oh, das wussten Sie. Okay. Nein, nein, das ist in Ordnung. Ich wollte nur, dass Sie wissen, dass er auch andere Optionen hat. Wissen Sie, man muss ja nicht immer das Erstbeste nehmen. Okay. Ja, nein, das ist super, das ist gut zu wissen. Ich glaube, ab jetzt kann ich wirklich vielleicht helfen. Recht herzlichen Dank. Okay. Wiederhören, okay. Ich bin froh, dass wir darüber geredet haben. Als Cisgender-Mann weiß ich aus Erfahrung, wie schwer es manchmal ein Junge haben kann, der sich entscheidet, jemand Andersgeschlechtlichen zu lieben. Hallo? Aber denk dran, Liebe ist Liebe. Selbst wenn du ein Kerl bist, der Titten liebt. Okay? Cis-Mann. Sei vorsichtig, okay? Denn es gibt viele Leute, die dich nicht so akzeptieren werden, wie du bist. Und mit denen musst du fertig werden, okay? Also komm jederzeit wieder. Okay. Ich mach gern Überstunden für Problemkinder wie dich, okay? Oh, hallo Neuer. Also wenn's nur dort drum geht, e Selfie kann ich aber offensichtlich ah net mit em mache. Naja, vielleicht is es jo besser so. Geh zum Büro des Schulpsychologen. Wenn das es Einzigste is, was den interessiert, okay, ne? Dann is der ach irgendwie etwas merkwürdig gepolt, der Mann, wenn er nur über sowas redde will. Okay, was kommt jetzt? Schau, schau, schau. Oh, das ist doch ein Cisgender-Junge. Solche wie dich mögen wir hier überhaupt nicht, klar? Lass uns dieses Ding ordentlich begrüßen. Besiege die Hinterwäldler. Die Musik. Dich prügle ich zum Hetero, so wie Harry damals 94. Mal sehen, wer zuletzt lacht. Ah, wie großartig. So rum. Diese Banjo-Mucke. Nichts gegen solide Prügel. Wenn du Amerika nicht liebst, kriegst du was auf deinen Sozialistenarsch. Oh, jetzt steht's fest. Euch zu verprügeln war echt eine gute Entscheidung. Alter, was der Ärsche. Moment. Ja, ich kann se mal beide kräftig afurze. Und angewidert. Appetitlicher aus. Hinterwäldler-Schläger. Alter. Der eine, der hält sich schon sei Bierflasch an die Verfassung sagt. Dann weißt du, dass es meine Pflicht als Patriot ist, dich fertig zu machen. Keine Bruchlandung. Bierwurf. Okay. Wer is denn jetzt dra? Ah, Kyle is dra. Ah, du bist der Letzte. Möchtest du lernen, wie man Verbrauchsgegenstände verwendet? Nö, das haben wir schon. Von Human Kite. Das ham ma schon. Hoppla. Sorry, ewe war nomol Serververbindung fehlgeschlagen. So, den mache ma jetzt erscht mal platt hier, den Kerl. Und zack. Gegner am Boden. Das ist noch vertretbar, oder? Okay, Craig. Rollback haben's. Ich bin wütender als ein Schwuler im Stripclub. Gut, Jimmy, du machst den fertig. Wie ein Blitz. Alter, chill. Zeig uns, was du drauf hast. Und den stumpt mal weg. Batsch. Cooler Move. So. Hat mich unterhalten wie ein TV-Mehrteiler über mehrere Abende. Denn so schnell nehme ich die Dinge wahr. Sehr gut. Alles okay, Super Craig? Klar, mir geht's super. Yeehaw! Mensch, Wunderarsch. Alter, was ein Typ. Okay. Gut, dann heilen wir auf jeden Fall erscht mal unsern Heilung. Neuer, unseren Douchebag. Rückenwind. Bin ich endlich dran? Danke. Gut, dann Craig. Mega Faust, Puncheroo. Coon and Friends für immer. Boah, Alter, was ein Speckbauch. Jimmy, du attackierst noch den Redneck. Mann, jetzt klingeln mir sauber die Ohren. Und jawohl, druff. Batsch. Fäuste lösen wirklich jedes Problem. Hassschmiede-Artefakt und 27 Cent kriegen ma auch noch. Okay, aber Alter, die Musik. Herrlich. Solche Zufallsbegegnunge. Du kannst jederzeit zu mir kommen, wenn du glaubst, dass sich dein Geschlecht geändert hat. Das ist völlig normal. Na gut. Weeß ich Bescheid. Verbrechenswelle, Polizei ratlos, Selfie-Man-Manie greift um sich. Selfie-Man, hab ich schon gelese. Vor lauter Superhelde. Dort hier. Un hier unne hämmer schon alles. Dann hier in dere Reihe hämmer, glaub ich, ach schon alles gemacht. Zu Starks Pond kummer noch net. Ich würd mal erscht mal ganz gern, glaub ich, dort hie gehe zum Kino. Und hier könne mer zwar noch net hie gehe, aber ich würd ganz gern doch nochmal den Bereich hier erkunde. Das heeßt, mir suchen uns hier noch e Schnellreise, die möglich is. Und reisen von der Schule dann aus nochmal, glaub ich, in der rechte unnere Bereich. Oh, Moment, zu dem Auto kann ich auch noch einsteige. Jawohl, Handdesinfektionsmittel und Faith Plus One CD, Cartmans Christenband. Wohin des Wegs? Ich würd sache, wir machen uns hier erschmal auf de Weg zu Cartmans Haus. Genau. Dann könne ma nämlich do noch was eisacke. Und auch in unserer Spielzeugkischt is a noch was drin. So. Wir sehen uns. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B musst. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B. Ruf mich, wenn du schnell von A nach B musst. Wie er da weggeht. Des is so geil. Okay. Gucke ma nochmal hier. Do is, glaub ich, noch nix bei Coon and Friends. Nix Neues passiert. Aber ich mag nochmal ins Haus gehe. Wo wohnen wir dann nochmal? Butters Haus und wir wohnen direkt neber Butters. Wer will, wer mag, wer hat noch nicht. Oh. Halt, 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 halt. Wir sehen uns, Viertklässler. Ich warte auf dich. Nein, geh weg. Pfui, aus. Geh wieder zurück zu deine andere Gestalte. Dann schmeiß ich nämlich Böller und Fürze auf euch. Hier, Mietz, Mietz, hier, Viertklässler. So, auf den. Und auf die do noch. Ja, scheiß drauf. Egal, dann kämpfe ma noch gegen die Typer. So. Besiege die Sechstklässler. Kriegen ma ja wahrscheinlich a noch e Achievement, wenn ma die Sechstklässler platt gemacht han. Fehler, sich mit Coon and Friends anzulegen. Los, Wunderarsch. Gut, die knocke ma gegenanner, die Typer. Sehr schön. Sternchen gesehen. Jetzt aber schnell. Und... Triff einen Feind in der Nähe. Tausch einen Platz mit einem Verbündeten. Nee. Nee, do könne ma nix mache. Erschmal noch net. Dann warte ma erschmal hier. Ich bin jetzt dran. Und... Ah, die machen immer widerlichen Schaden. Dann kommt jetzt noch der an. Kommen jetzt die andere zwo Sechstklässler noch dran. Ich wähle dich. Ich guck mir, Schwuchteln. Starterlaubnis. Okay. Wie der Jimmy schon guckt. Okay. Anna. Und... Ja. Eich hole ma mal weg von hier. Ich bin dran. Und Craig stellen wir erschmal dort hier ab. Du schaffst das. Okay, dich packe ma dort hier. Und du machst von dort aus bitte hier mal kräftige Furz. Und... Sehr schön. So eklig. Aber wir sind immer noch arg gewidert. Bereit, Feinde in Machgeschwindigkeit fertig zu machen. Jimmy, wechsel doch bitte mol de Platz mit ihm und heil ihn. 0,3 Sekunden oder Geld zurück. Sehr schön. Für Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken. Die positionieren sich jetzt wieder neu, die Typer. Ja, ja, bis sich dann einer aufs Kostüm kotzt. Das war episch. Viertklässler versohlen, geile Sache. Und das wird nix. Halb Drachen, halb Mensch, ganz Held. Piu, piu. Und ich dachte, Drachen wären schwul. Um dich vom Gegenteil überzeugen zu können. Wer sagt, du hast mich überzeugt? Ah, Craig. Kümmer dich um den noch. Ich hab genug von dem Kack. Scheiße! Hau sie weg, Neuer! Gut, do kenne mer erschtmol nix mache. Ich kann nur so nochmol uff den zustürme. Sehr schön. Blitzfreak zischt los! Un mach en fertig, Jimmy. Feind am Boden! Sehr schön. Bravo, gute Arbeit, et cetera, et cetera. Gut, die sin ach fertig. Sack mit Hundescheiße un 11 Cent gibt's nochmol dafür. Rächer der Viertklässler. Besiege 15 Sechstklässler. Ausgezeichnet. Gut, war awwer jetzt schun etwas beängstigend, dass die Type in de Näh vun meim Haus schun rumlungere. Jetzt gehn mer nochmol hoch. Raacht der nur e normali Zigarett oder zieht er sich do grad einer durch? Finden willst, werde ich dich nicht davon abhalten. Du musst Musst du die Klappe? Oh Gott. Oh, ihr spielt Verkleiden. Wie niedlich. Aber denk an meine Worte. Gewöhn dich nicht zu sehr an deine neuen Freunde. Oh oh. Oh oh, die sin wohl kurz vor Scheidung hier. Ach du Scheiße. Dann geh ich nochmol hoch un wo is unser Zimmer? Nee. Ja doch, das is unser Zimmer. Sehr schön. Un was hämmer hier drin? Falkenbemalung hämmer kriegt, Power-Up-Pomp un diverse Müll halt. Ja. Nochmol diverse Müll. Okay. Das hämmer als Belohnung kriegt. Diverse Müll. Sehr schön. Dann gehn mer dort nochmol hier. Dum, di, dum, di, dum. Un dann geht's wieder weiter. Do spiel ich doch liewer drauße als hier. Hallo, Schatz! Ja, der zieht sich offenbar wirklich einer durch. Un ja, do bin ich doch liewer drauße unnerwegs un spiel Superheld, als dass ich hier sehe muss, wie die Eltern sich die ganze Zeit akotze un kurz vor der Scheidung sin hier im Haus. Do wollt ich entlang gehe un dann wollt ich do durch, durch de Park hier. Okay. Dum di dum di dum di dum. Do kenne mer jetzt ach durch. Die neuen Öffnungszeiten: nie bis zum Sankt Nimmerleinstag. Ja, wo grad sagt, hat do jemand hier Morgan Freemans Tacos demoliert oder was? Do kenne mer noch durch. Ah, Kätzel. Halt, Kätzel. Net fortrenne. Awwer offensichtlich hän die Katze hier Angscht. Un do kenne mer ach durch. Das Plakat kenne mer ach abreiße. Ah, dahinner is was. Ein Eichhörnchen-Nüsse-Versteck. Sehr schön. Un was is mit dir, Mädel? Kannst du nicht spielen, was keine bekloppten Verkleidungen braucht? Nö. Hey, du! Was is denn das für ein Selfie Stink? Mit mir? Okay. Ich weeß gar net, wie der heeßt. Der is immer mol wieder dabei, awwer es is so en eklische, kleine, schäbische Stinker. Deswege gucke mer mol so. Hundekacke heeßt der Typ einfach nur. Wow, okay. Sieht echt so aus? Ich häng mit dem Neuen, meinem Kumpel, ab. Boys, Sissies un Girls. Gehn mer erschtmol zu Boys rei. Un do is en Yaoi natürlich wieder. Sternenlicht flüstern. Ach du liewi Zeit. Ich will net wisse, was für kranke Fans sowas wirklich gemacht hän. Also jetzt mol ohne Witz, ich mein, do gibt's genug fertige Leut, die sowas tatsächlich als Fanart un so malen. Ich glaab, das sin ach wirklich alles so Fanarts, die vun echte Leut gemalt wurden un dann einfach hier ins Spiel iwwernumme wurden als Fun Fact. Wer is dein Sam? Weil das is ach immer, is ja ach immer, Girls rule, boys drool. Mädchen regieren un Jungs sabbern. Ja, un wie gesagt, was das ageht, was wollt ich jetzt sache? Dass das vun richtige Fans gemacht wurd un weeß der Deiwel, was die an sowas reizt. Ich mein, das sin Kinner, verdammt nochmol. Das is so ekelhaft. Also, do froo ich mich echt, was mit solche Leit net stimmt. Ja, natürlich, Heldinnen sin ach gut. Gege Heldinnen hätt ich ach nix. Oh, em Ike sei Klassekamerade, die Kinnergartekinner. Tüte mit Fritas. Ja, die Kinnergartekinner spielen hier offensichtlich. Un? Es war im letschte South Park Spiel, musst mer die jo ach finne. Willst du mit mir spielen? Mir hän dann Versteckspiele gemacht. Selfie mit Ike gemacht? Machen wir ein Schöneres. Okay. Mer mache mit dem kleine Kind ens. Fillmore. Yay, jetzt sind wir echte Freunde. Das is doch schää, wenn mer denne Kinner ach e Freed mache kann. Do hoch komm ich allerdings net. Un mit de annere Kiddos kann ich ach net spreche. Na gut. Un do hinne is uff jeden Fall noch was, wo ich dra komm. Bastelpapier un Schere un Stoffballe. Sehr schön. Do is jetzt ach nix weiteres. Kaffeesatz. Lachs. Un do kenne mer noch durch. Do geht's wieder zum Wohnviertel rei. Hähnchenknoche hämmer noch gfunne un Rasenpfeil. Okay. Do komm mer net durch. Wessen Haus is denn des hier? Buttplug. Toffee-Sichel. Wessen Haus is des? Ah, Big Gay Als Haus. Alles klar. Do gehn mer dann morge rei. Un ich mach jetzt erschtmol hier mein Cut bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morge dann. Eier Yankee.